एक खागड़ के न्यू सींग थे मिले होए। अर बाबा जी रोज जैनी मांगण जाता। अर एक दिन उसके मन में न्यू आया, तू खागड़ के सींगा में सिर फसा के देख, फस ज्या तो। मूड बणा लिया पूरा। अर न्यू सिर फसाण खातर चाल्या, अर खागड़ देख के भगमा बाणा फड़के भर्र करके भाज गया। अर बाबा जी नै भी सोच लिया, कुआन का सिर फसा के देखणा। खागड़ का बड़ तळै बैठणा मंदर के राह में, अर बाबा जी का रोज आणा। बाबा जी सिर करके दे अर खागड़ भाज्या। सोच लिया खागड़ नै बी न्यू, अक बाबा जी लोवै ना लागण देणा। अर बाबा नै बी न्यू सोच लिया के सिर फसा के देखणा होगा के नी। एक दिन बड़ के तळै ठंडी-ठंडी हवा चालै, अर खागड़ माड़ा सुस्ती में बैठ्या, आंख मीचे, नींद आ री। अर बाबा जी नै सोच्या, चाल ग्या काम। धर दी बाल्टी अर पकड़ के सींग, इतणे में नींद खुली नै खागड़ की, इतणे में तो सिर फसा दिया। इब सिर फसा तो दिया, लिकड़्या कोन्या। इतणे में खागड़ खड़्या हो लिया, मारी डाक, बाबा उलझ ग्या, नाड़ उलझ री, कोया न्यून लागै, कोया न्यून, नाड़ बी पकड़ी। खागड़ का खकाटा उठ रह्या, ठाडा खागड़, अर बाबा जी का बोथा भी खुल गया। कड़े का अंडरवियर पर था, बाबा जी के चूतड़ दीखदे थे। जब घणा परेशान हो गया बाबा जी, बेहोश हो गया, गळ घुट गया, फांसी आ गई सींगा की, अर बाबा जी का पाछा लिकड़ गया। इब गांव आळे नै देख्या, वो मरेगा बाबा जी, तो हेर-हेर के खागड़ हेर्या, पुचकार्या, सहज-सहज करके, अर खींच-खांच के, ज्यूकर म्हैस ब्याया करे, न्यू बाबा जी तार्या तळे। पाणी के छींटे-छांटे मारे, माड़ा सा होश आया। न्यू बोल्या, "ओहो बाबा जी, आपके तो घणी चोट लाग गी।" न्यू बोल्या, "हाँ भाई, लाग गी।" अर न्यू बोल्या, "चोट-चोट के बाबा जी, आपकी तो कांच बी लिकड़ आई।" न्यू बोल्या, "वा कांच-कूच की देखी जाएगी, म्हारा तो भरम भाज गया।" बोल्या, मैडम पासी।